Indinde haanena'o. Maagara qaaphi hiya uddo Tophiye showaashena'och meeti malloona dambittinoon deewit kiinechi decotunoon Kafi guude qeejjo architem. Gallaame qeejjoona gaace miinnocha bekke bet irteena'on kettiyoona shittetona tatet shuune shafiroon dabbo qaayimmotunoon Kafi guude shuriyoona gabe ciihe dabbe guupho architem. Kafi guudoch ikkikke dubbiyena'ona kateme qeejjena'ocha gawaate beet taatechona paarti shuunena'o qoppetetem. Macce kere mikire kexo federaale taato woraafena'och bi gidoon gaachona gimmo bi hakkemmoch shafiroon hallooch kechit woraabbo iyaatiyona kachitem immina'o indinde haanena'onem. Waama diggoona beetote shucheti no aade dabbechina'ot Kafi televizhinoche and gooro beda haanena'on yecha giddeton, haanena'on giddiyona ittoshina tookkiya gemmo ta Saamu'el Qoccitaanem. Sheqqoona no ciinne. Maanena'o waanno beshemmona maagara qaaphi hiya uddo Tophiye showaashena'och meeti malloona dambittinoon deewit kiinechi deco tunoon Kafi guude qeejjo architem. Beshet shabaatte natina'och shaddee taato koberit maagara qaaphi hiya udde daachena'on beqqimmona guude inde qeejjech doono Indaashaw Kabbadi biriyoon immitone. Daakke sheqqo beet. Maagara qaaphi hiya uddoy hach shaddee taato showaashena'on ikkoch shalligoona maccoona mashaamit manamanittinoon kuphiyo akkeet gooro tunoon Kafi guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadi gettitone. Eb gooroy hach sheexe paartina'o politike ayyeroon tachoona gamichooch guude daqqoona goge mikire kexon kociyoona goge shalligo halliyemmoch mallo hallit gooroone yit inde qeejjechino genje goore maccooch uumiyoona gallaame qeejje echena'on daakka woraafittineecho tet gooro tunoon biriitone. No showe Tophiye qolloche keyoona yeyoona yeyittinoon bi diciyemmoch goye gattoon kuphiyoona gochi qeechina'och beemon shaddoch shuunet shuunena'ona gaawe daacho kobereeto tunoon tiijjit doono Indaashaw Kabbadi yeshoona goyoona ebommono goye yawoon mekanayzeeshinoch shaddoona barit koonjo ichet gooro tunoono malletetone. Ebino naawoona qaawe teppe goyo, Leemaat Tirufaato, daadde beche shuunoona aagete daqqoona arche bewaat moce doomiye shuunena'o maagara qaapha genoch giit shadde daachena'o tunoon tiijjitone. Shaddee taato katemena'on uumiyoch bi geddit koonjoona beemoch mashaamto tuniyo bare kaattoona wottan beemaaxxoon kettiyoch ookshan bete gabiyoon kociyo barbarem xeppe uumiyena'on gamicho xallewuchaach shagittinoon xiishiyoona ebiye besheta wottan gamiye iqqon diciyo ebommono sheeral giixe shuuraarena'on kettiyoch koonjo imma shuune beyagito tunoon malletetone. Katemoona magge xugge gurmaashena'och shuune malle halloona gaachecho tuniyona magge xugge showe doono boono tunemmoch waanjiyona shuune beto tunoon tiijjit inde qeejjechino ebino meeti daachena'o koberetina'o tunoon xiishiitone. Ebiye besheta wottan maachena'on qoodiyechona maace immiiqqo kuppemmoch aaficho ebeshoon koonjo imma shuunete yit doono Indaashi boono toommoch shaggi beet ibaariyo ikonomina politike kephon kettiyoch giit shuuraaro ketto toonone yitone. Diggittine gattoono beshe daachon deewoch maacina maachi irteena'on gogoona biishona manaamanittinona diplomaasin kuphiye shuuno shuune bete ichi ebin xepho tuniyona kuxiyaani diggittinoon xiishiyoch gii beet shuuraaro daachecho tunemmoch qoodiyech kuxina'o boono qoode wullittinoon kechemmoch echetone. Besheti natina'och ubbe gattoona kobereet daachena'on kuphi dabbiyona macce gaachittinoon xiishiyoch moosho beqqim kuxina'o waanjiyona shuunemmoch guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadi shalligichitone. Gallaame qeejjoona gaace miinnocha bekke bet irteena'on kettiyona shittetona tatet shuune shafiroon dabbo qaayimmotunoon Kafi guude shuriyoona gabe ciihe dabbe guupho architem. Guupho baajete natti yiixiya genena'och gawaate qoppoona dabbe mikaatte tommoch iyaatiyoon qoodiyech kuxina'ona tookki gedditem. No shunaye Beeteliyeem Immirich daakke sheqqo bet. Kafi guude Bilxiginne Inspekshinona Shuriye Komishine gatte koore kechulleeno doono Temesgen Gebire Giyorgis boo qoodona Bilxiginne paarti bi xuruttino quyet gawaatena'on shaaddiyoch bi kotit kaattena'o daggoche ikko Bilxiginne paarti Inspekshinona Shuune Komishine kocon desh beddaha yaggona daachech shuunena'on shuuno tunon gettitonem. Xooboshi danona qeche ibbaato geddit Kafi guude Bilxiginne Inspekshinne Shuune Komishine kicech doono Asiraat Hayili bo biri tommon beshbeshe bekke bet shuriye irteena'ona gallaame qeejje irteena'on koceet gommona dabbona gallaame shureech shuunena'on yaggoch shalliga qannit xoobo tunon getti ichi ebicho ubbe kuxina'ochi ibaareyo qaawihe itonem. Kafi guude qeejje gallaame shuriyona gabe ciihe guuphi yaabechinotnet doono Taaddele Terrefi boo qoodona gabe ciihon wushiye shuuno wodde gommona gawaateto tunon biritonem. Shuune shuunena'on and yiixiya genechi shuunena'on qoppaane no beeto. And yiixiya gene shuunena'o geto kejje hece natichon ciinna no beeti gooro daggoch no yamit yamena'oche amone gawaateto, amone gawaatiyaano amena'o toommoche no shuuniya bedo i beet mooyina'o toommoch gaawucha ana qoppaa no beeto. No qoppa betina'o yaw mene ubbe aara shabaatte gattoche taate goroche waatina'one desh shuune showoochena getone. Ebi shuunechina'o betoochena hini guude paartich, paarti inspekshinoch bet shuune kuxina'o tookki'ina boonoshi waat xooboone. Ebi xoobe toommoch no shuunena'on gidditon, no shuunena'oche ikkino gabe ciihon gaawuchi iina wushim hinnoona digene yeche shuuno. Digene yeche shuuno oogeto mon macco daggoch, taate gore daggoch, macco desh xuggoch bet macco daggoch doye kexoch bet shiijerena'o digeno boonoshi yechemmoch oogiyoona koonjo imma ana digene yeche shuuno shuuna no beeto. Ebi shuune gooroch yaw dane beet iriteena'o beeteta. Dane beet iriteena'o geto oogeto mon no waanena andi dane beet qiihena'oche no ciinnemmona yaw taatechi yaabon, maccechi yaabon tatoona qeejje irito beshe beshe bekke beet mooyina'o beeteta. Taatechi yaaboo oogetoomon giishechoon nooch waa beeto. Kiihoomon giishechoon ebich maccoone daakki'iina shuunee beeto. Kitaamitooch beet shuuyoone tookki yeshe'iina shemmee shuunee beeto. Tunebaan gin ebi shuuneena'o shuunemmona kaamoona ariicheeti gommona, ubbiyoona ariiti gommona shuunee hinnoo manjiita shuunee gawaatee goor dabit mooyina'o beeti, noo beeti, boono beeti daa'o beeteete. Ebi dabit daa'eena'on shiichee wushee shuunoona oogetoomon shuunaano beeti mooyina'o beeteete. Baroo wotta shiichee wushee shuunoo beshii idane'iina oodiitoona naallee kexoona ashi kishoona bare bootooch beshet yaabeena'on wochiyaano beeto, ganeena'on wochiyaano beeti mooyo beete. Ebichi qoodooch and hin shuunee goorooch yiixi agenee daggooch shiichee wushoona wond taa getteti wommon oogetoo wommon gijjoona haddeemmi gijjeena shuuneeton shaahoona beekki beeti mooyina'o shuunaanoot mooyina'o beeteete. Ebich shaahiyoochena oodiitee ginyitoona 2.2 miliyoone wedamba biiroon wochiyoo haketon. Shiichee wushoona wotta 1.8 miliyoone daqqooch bedditi gijjon wochiyooch heerachaanoot mooyina'o beeteete. Tunebaan gin ebi shuuneena'o giishee taani bedditina'o, michitina'o toonone. Ando beeggimmi kuxoona tookki manjiita shuunee geti gaata gaawe maccoo taatoo qaawi beeti uumiyee shuuneena'on megimmi mooyina'on shiichi'iina taachoo hakkehe. Ebichi shuunaan yenoo beeti. Doono Taaddele Daakoona ebi gawaatoon kuphii dabbeemmina otonoonoo gettitonem. Oogetoomon and hini xoobo oogetoomon gallato gallatoo to amoone federaalochi yammeeri woraafoona and yeshe'iina hini noo guudooch haanaachin mooyo xoobo qannimmona oogetoomon duubeti shuuneena'ono tookki yeshe'ii. Paartii galaamee qeejee shuuneena iriteena'ona tookki yeshe'iina geton. Tookki gutte'iina yeshee itto shuunemmoocha ii beeta gogee sanado gogee sanado qannayee shuunoochaachi noo gemmo gaata. Hakkeeti gommona 2007 kotiyee 2008 waam shuunee goorooch hin mooyon konjoo ima bi shuunemmooch geta yaamo yecha and noo gogoona ihaatiyaa beeti timoone beeto. Tunebaan gaawuchi manjiita yechiyaabee doyii beeti mooyo digenee yechiyee toommooch beeggimmi shiishoon ashoon ashirachoon kici'iina xoobo qannayi'iina digenee yechiyo galaamee qeejeeritoon aabichi noo biichemmo? Gabe cihee wushee toommooch aabichite noo shuunemmo? Danemmi iriteena'on digenoo yechiyoon aabichite noo shuunemmo? Ebich qeeje kaattoona aabichite asheena'o gondee mooyooch boonoshi giyaachemmon shiichiyee noo wushiyee, digenoo yechiyemmo? Ashoon bulla daammi cuyee kexoo gedoo toono. Ashoon daammi'iina bulla xuuxi ceeci goorooch gijoo toono. Tunebaan shappee shalligoo tuneti qoodoon shalligoon kaatee'iina digenee yechiyoona manjiita shuunee geti gaata iibee shalligoona yaamoo yechiton. Ebiye maach politikoona wotta ciichiya bede mooyina'on politikee gattooche waati hini paarti inspekshin shuunee kuxo deshi dubbiyooche bulla waateete, ebi asheena'o kotee yeeta getona. Taatiya beddee, paartina taatiya beddee ciicoo digenoo yechiyee noo shuunoo aabicha bi shuunemmo gaata. Ebiye maach la beshe'iina danee bi geti gaata baqa sheeroona ciichiyee hinnooch noo hammemmi shuunoone. Ebichi shuunaan yenoo beeti. Xoobooshi Kafi guudee shuuriyee gabe cihee guuphi 2017 baajeti natti yiixi agenee gawaatee riipporto giddeto tunemmona, giddeti riipportee toommooshi xoobee qoodeechina waanee tiiteechina'ona qoyiteena'ochoo xoobee yaabechino wochoon immiiteetem. Ciiroochinoo Kafi guudee Bilxiginnee inspekshinee shuuriyee koomishinoona Kafi guudee qeejjee shuuriyoona gabe cihee guuphi daggooch gondee shuuneena'ona gabe cihoon wushoyich gogee sanedoo dukkeeteetem. Bilxiginnee paarti yaaboona ubbe kaattoona gawaatee beet shuuneena'o kuphiita dabboo qaawiihe getteetem. Kafi guudooch ikkikke dubbiyeena'ona katemee qeejjeena'ocha gawaatee beet taatechoona paarti shuuneena'o qoppeeteetem. Noo shuunaaye Miiret Biraanich daakke sheqqoo beete. Dega dabbee inde gawaatoo guudooch gawaatee beet paartina taatee shuuneena'on kooreet riipportoon qoppooye besheta showooch beet shuuneena'on ciinoona kuphoona niiroon bariyo, kuphe ga'eena'on dabbiyo, beekket shappe ga'eena'on taachoona dabbeemmooch daachoon kobereyooch shalliga giito tunoon qaabbaabgime Itophiya macceena'ochi woraafee katemee uumiyoona konstrakshinee beeree wulleeno injineer Yemaatalem Chekkol gettitonem. Ebina guudooche xuggooch beddaaha shuuneet shuuneena'on ubba ciinooch hakketem. Paarti shuuneena'oche koceena'on wochi kociyo, naayina'ochi gijjon ciinnimmona gawaatee hinnoo, andire naayina'on halloona ikkitinoona kechaashi daqqoona ihaatiyoon gedo, ebommono koceena'on halloyi koteet shuuneena'on kuphiita dabbi beddiyeete gettiiteetem. Paarti inishetiivo tunet qaawe bobbee uumiyee shuunoo, bunee uumiyee shuuneena'o, leemaat tirufaatee shuuneena'o, kaashee gooree gabiyoona bare gatteena'ona kuphe gawaateena'o kobereto tunetooch ando konjiita dabbiyoo qaawiihe iye toone guuphoon yaabit woraafee katemee uumiyoona konstrakshinee beeree wulleeno injineer Yemaatalem Chekkoli. Dabbemoch beshbeshe shappena'o bekkebet kocena'on kuphiyo, daqqi daqqona beet neexet xeppe uumiye shuunena'on beqqim quxona tookki biishona dabbiyo, paarti inishetivo tunet shuunena'on kuphiyo, yeeyona yeeyittinon daakkoyich teknoloji gaache hinne toomoch kuphita shuuno qaawiheete dega dabbe guupho. Kafi guude Bilxiginne Paarti koce gatte wulleno Genne Xiyon Taaye gettitommon degech guuphon gallatona kuphona koteton dabbiyoch ebommono nirona koteton wottatachoyich daqqi daqqona beet paartich kocena'on gaachona qihe yechi shafrontachona konjita shuunemmone etone. Kafi guude Bilxiginne Paarti koore kech wulleno Doono Axinaafu Hayille boqo doona dega dabbe guuphona ichet beda wochon kuphon gamichoyich nirona koteton wottatachoyich heenechone etone. Boongi Yuniversiti halle gaanne quye qanna bi bekki beet gawaato kuphe dabbo qaawimmo tunon Tophiye dojjechina'och diiddaare pirezidaanteno Dokter Yohaannis Benti gettitone. Yuniversitiyo shaashoch bi yechiti amena'oche ikko halle gaanne quyona uumiyona Afrikooch beet yuniversitina'oche aaf kechito tune bekkoone immo malletete nooshunayo taajjito kabbadich daakko beet. Boongi Yuniversitiyo shaashoch Afrika yuniversitina'ochen aaf keyoch bi gawaati beet uumiye shuunena'oche ikko halle gaanne yeshona gaache uumiye shuunone. Ebino uuxon daakka barbare aafo maanje beet bechena'o uumiye shuuno yuniversitich gamnona gawaateni beeto. Ebino gawaatet uuxona daadde bechena'ochi uumiye shuunoch danona yibbaaton geddit Itophiye dojjechina'ochi koce pirezidaanteno Dokter Yohaannis Benti yuniversiti macce gaache gattona bi gawaati beet uumiye shuunena'o kuphimmina'o tunon gettitone. Baro barowe maayi buushaaron xiishiyoch giibet shuuraarena'oche maayona bi qellon hakkoch yuniversiti gawaati beet uumiye shuunena'o ando kuphita boono dabbemoch wochon beshitone. Boongi Yuniversiti pirezidaanteno tunet Dokter Phexros Wolde Giyorgis boqo doona yuniversitiyo shaashoch Afrika yuniversitina'oche shaahano tunoyich bi gawaati beet uumiye shuunena'oche ikko halle gaannon quyona heete gattona gawaate beet uumiye shuuno tunon gettichi, eb uumiye shuunena'ona giit konjono wodde daachena'o koberiyon gettitone. No yibbaatit qoyite immech dojjechino boqo doona halle gaannena'on yeshona gaache shuune gattona yuniversiti gawaati beet shuunena'oche ikko uuxona daadde bechena'ochi uumiyo tunon gettitone. Afrika daggoch beeti yuniversitina'o daggoche noche hini kitaamitoch beet bechena'ona, kubbi cooxina'onon ubba shiimona aaf kechit yuniversiti tunoch no shuuna beeto tunemmona, lahanach ittosh ciinni beetommon nooch, no gibboch beeti showon gaawchiqqi bechena'och qannayoonoche uuxon becha heechuton, ando bommono uuchi becho baach tuniyan beetena, daadde bechena'on, uuchi uukkono kapha becheti maacochoche beet showo wonjaachemmoch tookka agogoona bechito noone getone. Ebin no bechit naboo amone? Uukko kechem gooro yago tunet qoodochoche uukko keyiresh gaaco bi mahana daadde bechena'o keejj agenoona, keejj agene qatona kaate boono kechem qoodochoche becha beetone getone. Ebiche qoode shaano beete, ceelle cammo beete, kaarooto beete, barbare beche shaahena'o beetete getone. Ile boshinoche shiima'a no ishi gaatena, ikkinoche na nooch beeti no showono shiima'a gaachoone getone. Gutti Maayona bi qellon hakkoch beet gaannena'on tatona gaacho qaammo tunono qoyite immechino daakkona shalligichitone. Ebiye gub no qellon hakkit yuniversiti tunemmo noone ane no shuuna beeto. Ebi no qellon no hakkemmochoche gaawe gamiyon maaco nooch qaawihe. Gaawe gamiyon maacoch manji shuuno qaabet qoodoche nooch beeti xebbe showen meeti maayena'on, beeti bechena'on bechonoche gaaco cheechi wone beeti qiiccon yecha'a no shuuna beeto getone. Illa and ebina dojjechina'o beetete, deshi qeejje shuunechina'o beetete. Hanach ubbiyona waa'inoche bi hakkit hinnommona ciiganon showon yechi'ina bi shuuna beet hinnoone beeto getone. Hinich baachtonon no shuuna beeto. Barbare dubbena'ocho beddana hini gamiyo gamicho hammi beete getone. Shaahiyoch bit dubbiyoch beeton daamo hakkiyon. 200ye dambe hektaare showonoch dubbiyo immito aroch beete getone. Aroch buno becha'a, shiima no getena buno gaawe daqqo beete. Uuxo becha no getena, shiima no geta ando uuxo gaawe daqqo beete. Machi shiijo beddana aroch beete getone. Andreya woona qannit machi aado beete, are aadoch maxo giiji getena machi shiijo gawaate beete getone. Illa ebichi noona, yaw, Boongi Yuniversiti biich beeti gaannon gabinona xiishi ciinni, ita gaanno amoone getona gabini shuunon shuune beete i beeti shalligoone ta waana beeto. Maayi buushaaron xiishiyoch beet mallena'on gaacho qaammo tunono qoyite immechino ciiroch shalligichitone. Bi maay qaaton ceechan koniyoona bulla, doyi bona getti bi geteno bi qello doyo shalligaanone. Shuune bona bi geteno bi gido yeshaanone. Ebichoche ashi busho shiichi ceecha bede mooyo amsherone maayone getone. Ebich wotta nooch mallo beete. And no wodde kaallo wodde amiye mallo nooch beete, showe mallo nooch beete. Ano ane quye beeto yitti ishoon yechi i booddi ina no showa amoone bi qaawi beeto. Amoon no bechimmo gaatena, amoon no bechimmo gaata daachecho tuno hakkiyone ibeeti shalligoon yesho baache tune beeto getone. Ebichoche, and no bare moono echo ato alone. And gooroch gabiyoch keche beet maay yareena'o beetete. Keeja agenoona shaggi beeto beete. Awudda agenoona shaggi beeto. Ebiye decho shaggi beetina'o beetete. Shaano halla nooch no godo beet shaanina'o beetete. And shaano no gabiyoch na moona ooge axxone. No daadoch no ciinne moona gin, aaco wocci beet wodde aacina'o beetete. Wodde gabini borto nooch beete. Borto choche gabinona shaanon hodiyaanon becha no geti gaata. No busho maahe. No busho ane echeton gabiyoch kichon no maa echiton, gabiyo kichon, gabiyo miche, no michone getone. Ebichoche shiichi ashi busho biich niyon ceeche qaabiya bi geti gaatena bi maayemmon, bi maajon shiichi ginoche shalligo bi qaabo getone. Hukkoon bushoona kitaamite diggittinoon xiishe shuunooch eddechina'och heeno gabinotunoon Kaf guudo Deech dubbiye diggittinoona milishe koore kexo archite. Koore kexo harichiyo immi beebbi yaagit ikke balla abba shimitte eddechina'on diirite. Tsiyoon Taaddelich daakko beeti. Diiriye shafroosh dane yibbaatoo geddit Deechi dubbiye inde qeejjechino Doono Wondu Addami milishe naayina'o uumiyoona kuxiyaani diggittino dabbiyooch macce gaa oshtunoona diggittine toommooch bekke beet aahena'on biishoona showii dicoon xiishiyoo qaawammotunoon gettitoone. Milishe naayina'o diiriyoo dubbiyooch beshe beshe bekke beet diggittine irteena'on kettiyooch ooge heenechotunoon biritone. Hana chilla ikka balla bashimitte milishe naayina'one no diiriya beto. Eb no diiriti milishena'o awude klasteroch haricho daami bechen hanach dubbiyoch geechena boonoch diire beto. Boono diiremmona, boono shijicheti wotaderaawe haricho beete, are toommoch politike silxeno beete, ebin bulla daamitina'one. Tuneban boono qaa beet indena bo deshino maccoch katinona gaaco boono immi beto de gaace no beetete. Kitaamito bekke beet kette hukke no beetete. Eboshin arocha sheere shafro beete. Ebe beshe wotta magge hukke no bee gaata, iqqo dambe irte no bee gaata. Ciinnim worede poolisooch qiiho immona, xuggon tookki ibaare shuuneete. Sheeralli shuuraareena'o toommoch, shafralli ana maacha shaage toommoch beet mooyina'on bari boono shuune be shuunena'o beet. Eboshin katinoona maccoon boono gaaccemmoche no harichoda immeto. Inde qeejjechino daakkona. Diireet milishe naayina'o gaawe shuriyoona, ibaritinoona, gaaco imoona, maccoch kuxiyane diggittinoon xiishiyo qaawammotunoon shalligichitoone. Haricho daammiti no milishena'on desh beeti xugge qeejjecho desh beeti komaandero bi daqdaqoon beet yaabecho tatoona bi yaabo qaawihe. Boono iqqon gaacho qaawihe, taate shuune kaattoon bekki shuunoch bi gijjo qaawihe beet moo beete. Boonoshi wotta, boonoshi ichiche ti ooget haderoon keyoch, boonoshi waane quye beeton, miizaanawe shuunoon boonoshi waane shuuno qaawihe, xiba shiqqiyanoon sheeroon dabbona, boonoshi diggittinoon quyo qaawihe, ebi wullittinoon boono keyi gaata, no shawe qaata beet diggittinoon deewo hakkeehe bi daqqone beet wochon taana beeto. Deechi dubbiye diggittinoona milishe koore kechi wulleeno Doono Ashaagire Allaalli bo qoodoona. Milishe naayina'och haricho imo qaawit inde gabo, dubbiyoch hukko halle achemmoch sheere dambitinoon oogiyoona, diggittine kuxina'ona echiyoona, maccoch digano yechiyoch hakke mootunoon biritone. Diggittine irteena'on biishoch ooget heenone boonishi beeto geton. Ikkinoon yaw iniche poolisena'o tuneba, bare hayilo tuneba, dubbiyoche desh hammi imaddabe bi kindi aana, desh maccoona tookkine boonishi beeto, macce daggo irtecho kone ga ariheete, irto hallano ab gaata ariheete, kone ame hukko halliche amo bi aashe beto ga boono ari be qoodoch, wodde kaalon yechi ina sheero giddiye, shuunon boono shuune be qoodoch, boonishi beet heeno ooget bekke beto tune qoodoch, boonishin hanaach deyo ana uche qemmoch, kuxiyane silxeno meton, eb silxeno no meto ikkino, politike zerfoona, aabcha bi shuunemo gaata no salaxane silxeno beete, guttinocho wotaadarawi silxeno no meto beete, wotaadarawi silxeno ichemmona, boonishin aabchi quyo boonoshi hakkemmo gaata. Bare no toommoch wotta, bare haybo shaggimmona aabchi yesh wocho boonoshi hakkemmo gaata. Baas tuniyan beetena, ikke ashicha aabchi diggittino, wotaadarawi salaamto boono imo hakkemmo gaata. Ebi bedda hane gabne silxeno no meto, eb silxenon ciichi ina wondito ciini beto mon, dambona gaawet hinnoonane boonishi salaxanito, are silxeno no bedda wonti riito bekkibe boono echi kaatto beete, ebin kaxxiso daami desh xuggoch kindiyesh, xuggo beet diggittine irtoon boono biichemmoch ya ane no salaxanito. Doono Ashaagire daakkona. Milishe nayina'o poolise koore kexona, diggittinoona, milishe koore kexona ibaariyoona, hukko halle achemmoona, shiche ushiye shuunon konjo immi shuuno qaammo tunoon biritone. Dubbiyoch beet diggittine irteena'o beetete, ebo shiche sigaate woy oogichi ina keqqichi beet, keqqo beet xaa'ena'o geta no layiti xuggena'o beetete. Eb xuggena'o bulla kichona uuchena'o tunammuna uuche xuggoch beet, ooget achi ayibe shakkiyo beete, gijje bogo beete, ashon wuxo beete, nallefon beddahana, maachena'on beddahana, ariqqiyane wuxe hukkena'o, halle beet moyina'o beetete. Eb hukkena'on wotta, shappayoch hamo qaawihe ikkino, milisha adderajajeton kuphiyo qaawihe, guttinochena poolise mawaqirun kuphiyo qaawihe, deshkindi ina maammon qannay ina, aroch haggi ina, maccona tookki ihaatiye gedona quyo qaawihe, ebiche mennesho tuniya woy xepho tuniya aniye, milishono salaxaniya beto, and noochi dubbiyo ciinnimona, ebiya bekke beet irteena'o, and giishecho boono shappi beet moo beete, ebiyo amoche titonane, deshkinda ana maccona wodde kaano ihaatiyono gedda beto. Deshi beet xugge yaabechina'on, diggittine toommosh gabini injo geddehon, milishena'on darajja ihon, patrol qinyito geta poolise mekelaakele shuune yungurona iche beet silxeno beete, eb silxenon daammit patrol qinyitena'o desh beetete, eboshin ikkokki coona maccona tokka waanje ano shuuna be kaatto beete, and ciinnimona gin, inde dubbiya wodde gabnit moyo alle, are uuche xuggena'ochi sigaato beete, eb sigaato yaw shuure maaberesebu neeshet mootune qoodoch, and aalli boono no gete ga hakkaachon, oget maggoone, boonoshin waa beetete, eb xiqi hono danemmona, shiiche meqqeqe gedo, macco aroch gijjo bi shakki achemmoch, boonoshin dufiye boono tokkete achemmoch meqqeqe gedona aro ihaatiye kuphiyo bache no gedda beto, ebiye maach bare medebenye xuggoch, ebine gette beet gabnit hukko aallone, and giishechon yaw qannasano beet moo beete gaawotone. No ibbatit milishe nayina'o biriyocha boono diiriyoona boono imiroon gettichi boono daammit harichiyoon deshkindiyoona beshe beshe bekke beet hukkena'on wushiyoch maccoon ibaariyoona gaaco boono immeemmo tunoon biritetem. Oogichi taa imirkimmona ale gubbi qachi yiichi ta bee xoppooche taa kichimmo tunoon ta jiinna beet oogeton. Oogeton taa shaddimmo tunoon taa kichimmo tunoon ciinno. Wotta ta waayeti timmirto, ta waayeti nabeena'o, ta waayeti teppeena'o, deshi qacha mire beeti ta ta kishoota maccoch ta waayire. Gaawe mooyon yiichi, dihooche yiichi, gondooche gaawe kaattoona, ta shaddiyeemmo tunoon. Ta kashe raggoch gaawucha gedda daammete gatono. Ta daammeti doyoon, ta daammeti gaawe michiti doyo ta doyitoye gub. Andi gaawichi daamiye ta illoch kechemi, woye woxxaatoon woye beetseeboon woye ta xuggo kereeti hizboon, yeshiye gaawe wojjoon gaawe mallooni, ta wordeeshi gooni, ikkinnocha ta wordooche kere hammi beeti alaafooshi goon ta ceekkeemmona, ta qebeloon, gaawichi yaabiye ta qebeleshi goon ta ceekkeemmonoch qaalo giyo. Saylem dubbiyocha ibereciin shafiroon shittetona ubbit shaggimmo tuniyoon beqqimmona qoodech kuxina'ona ihaatiye gimmon dubbiye taate danemmooshe koore kexo arichitem. Ibereciinni gorena'on kuphiyona nalle kech gaacoon tacho macceniyoon xephit ibereciinni shafiroon deyimmo tuno gettetem. Nooshinayo Taammirat Haylich daakko beete. Dubbiye nalle kechi pirezidaanteno doono Geetaacho Aabet eb xoobocha bo gettitoommon, gorena'ochi shuune shafire yaggeyo sheere dambitino xiisheemmona maccena'ochi umiyona gallaame qeejje echena'on wochoch ooge heenechone itone. Nalle kexina'ona ibericiinni gorena'o gogona boono shuuno irtena'on bariyona biishe kaattena'on kotiyoye besheta, bare bare maccena'ochi echena'on wochoch deggimo bitunon tiijjitone. Saayilem dubbiye mikkire kechi inde ya aneno neno dooron Girma Kabbad bo qoodona, gorena'ona gawaate beet gallame shuunena'on dabbiyona eboommono bekket aahena'o toommoch qaawo mitachoon gedona, macce daggoch gibentinon halloye besheta gaachechina'ochid gaayon diciyoo qaawihe itone. Ibaariyo ikonomina politikona giibet shuurarena'ona macco taate toommoch gibenon bi geddemmona. Shiwaashena'ochi hallona dimokiraasi wurena'o quyeemmoch qoodech kuxina'ochi waanje shuuno kuphita dabbiyemmocho doono Girim daakki biritone. Ibericiinni gorena'on kuphiyoocho tuneba nalle kech gaace immi shafirena'on tachona maccena'och gallame gaacena'on imoch eboom xoobo ooge heenecho tunetoch kuphita dabbo qaawammo tunon injoon qoodetina'o daggoche genne Ashireq Huseenna doono Abaat Maammina gettitete. Dubbiyoch taate sheero xiisheyemmona ashittine wurena'o quyeemoch pooliso nalle kexona ibericiinni gorena'ochi heeno oogeto tunon gettit pirezidaanteno doono Geetaacho Aabeti. Gaace immi gooroch bekkebeet tollena'on daqqidaqqona ihaatiyoon gedona biishoch xuggena'oche kaachet qoodech kuxina'ona tookki goge kaatto koteto tunon gettitone. Macce kere mikkire kexo federaale taato woraafena'och bi gidoon gaachona gimo bi hakkeem shafiroon halloch kechit woraabbo ihaatiyona kachitem. Macce kere mikkire kexo 22ne kote injoon gedditem. Mikkire kexo eb kote injoona federaale taato woraafena'och shuune hinnoch dagga gimo bi hakkeem shafiroon halloch kechit woraabbe toommoch ihaatiyoon gedditem. Tache woraabbo ebiyaaf beemmi woraabboon gawaatocha bekkebeet irtena'on biishoch gaba kechito tuno malletetem. Mikkire kexona ihaatiyo giitoye gub gutte qaarallona beshena'och qaarona woraabbo kachitem. Shuchetino aade dabbechina'ote naachichino qannayi ta hanena'o damba itto dabbitina'on shaahiyete hanena'on giddiyona ittoshin atoka yagtota Saamuel Qoccitaanem echeno aade qannayena'o dabbiyemina'one gallaame gooro tuneba.